Allahu Akbar. Abala da ebe kwape kwana idoikini atomor orot lo aojan loka aiyuun, erai na ibecokina kanuwok kere ainomar koipone lo da itojokar oni ejarewok, kotoma apak kana ka ekau lo da naka elap lokalaunan, naarai ibore en ebuni da adiekun oni kotoma apar ka iniŋosio nu da adoikinis aijarawok. Amuriat ŋes da abala ebe, kwape da eraar ikope kwana iniŋosit owai loka akerianut, ŋinituŋanan ŋes ibusakinit aimor idio bore yen ejaatatar ŋesi ka yen ice ke, yen emameotor. Abala da ŋes ebe Ramadhan ŋes da abu toma apak na da ebalar ebe keikin etiai loka akinyet, inyamat nenipeke da do ituŋa da luipu, kes amam epedoritos ador, naarai inyikokinit akinyet aswam akiro. Elip do ŋes apugan aŋiŋaun iponesio ka atipet noi, lu da ijesunere itiaisinei kwap naarai ikeunos. Akota amunokinor inacanaka ka inacanaka kere Ramadhan loka ibuses, mam ace ejautene lo ikope kwana ejai, arai ikeuna itiaisinei arai mam, enera da Amuriat. Allahu Akbar.